अरे थारा बारदार की, तोने तो आज नी कांड करने की हद ही पार कर दी। तोने आज हार्वेस्टर लगे भगा दियो। ले, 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 ले। सुन छोरा। हाँ दाई जी, बोलो। तू गांव में जा और मजदूर कर ले, अपनी सोयाबीन है नी, बन बनाट आ गई है। इन पानी का भरोसा नी कर रहे कि कित्तो पड़ जाएगा, वो अपनी सोयाबीन सड़ा देगा यो। देखे नी मौसम कितना मान को खराब हो रहे हो, और गांव में सब तोर कटवाने लग जाएगा, तो अपने दिहाड़ के नी मिलेगा, और सब दिहाड़ के उन पैसे सर मुंडो फाड़ेगा फिर। हाँ दाई जी, मैं गांव में जाके मजदूरों से कह के आऊँ। हाँ जा। सुन बारदार। हाँ मंगू बा। तू असो कर, ढोरों का निराव कर दे और अपने खेत का अगल बगल की जो मेर होने नी, उनके सफा कर दे। अपन एक दो दिन में अपनी सोयाबीन कटवाएंगा। हाँ मंगू बा। दाई जी, मैं पूरा गांव में फिर लियो, एक भी मजदूर नी मिलियो, सब अस के हमने उधड़ा ले लिया। अच्छा, एक भी दिहाड़ का नी मिलिया, सबने उधड़ा ले लिया। तो फिर तू एक काम कर, वहाँ चौराहे पे चल जा, वहाँ हार्वेस्टर खड़ी होगी, उनसे बात कर ले, रोड का धड़े का अपने खेतों में कटवा लेंगे अपन। तो दाई जी ने बारदार से कह दो नी, वो चल जाएगो हार्वेस्टर वाला कन। अरे नाना, उन्हें बारदार के सूझ पड़े, उन्हें वहाँ जाके काई ना काई कांड कर दे तो फिर? तू समझदार, तू जाके हार्वेस्टर लेके आ जा। हऊ दाई जी। ये सब सफा कर दो। ठीक है। भाई साहब, सोयाबीन कटवानी थी। काट देंगे ना, कितना है? 10 से 20 बीघा है। ठीक है, अरे तू खेत देख के आना। ठीक है उस्ताद, चलो। ठीक। दाई जी, लियायो मैं हार्वेस्टर वाला भैया के। अच्छा, ले आयो है। आ जाओ, आ जाओ भाई साहब, बैठ जाओ यहाँ। बैठो। अरे भाई साहब, बैठने को टाइम नी है म्हाकन, तम तो खेत बताओ म्हारे और जान दो। अरे, तम थोड़ा आराम से बैठ जाओ और म्हारे बताओ कि तम सोयाबीन कितना रुपया बीघा में काटो है? भाई साहब, अपन सोयाबीन है नी, 1000 रुपए बीघा में काटा है। अच्छा, अच्छा, 1000। और जो तमारी हार्वेस्टर है, वो दाना फोड़े तो नी है, सोयाबीन फिला तो नी है खेत में? अरे, अपनी नई मशीन है, दानो तो एक भी नी फोड़ेगी और फिलारो तो बिल्कुल भी नी करेगी। अच्छा, अच्छा, तो थोड़ा हिसाब से लगा लो यार, अपनी 20 बीघा जमीन है। अरे भाई साहब, 30 बीघा हो चाहे 20 बीघा हो, हम तो 1000 का भाव से ही काटेंगा। डीजल को भाव देखो नी यार, कितना बढ़ गो है। अच्छा, अच्छा, नाना, तू एक काम कर, गाँव का घर से चाय लिया, फिर अपन चाय पिड़ा के इनका अपने खेतों में दिखाएंगा। ठीक है दाई जी। हाँ, जा। अरे भैया, वे चाय लेके आएगा नी जब तक तो बहुत देर हो जाएगी। वे भैया चाय लेके आए नी जब तक, तम म्हारे खेत बता दो। हाँ, लो, चलो, चलो, जाओ। चलो, चलो। तो देख लो भैया साहब, यो खेत है अपने, वहां तक लंबो चौड़ो होके कटवानो अपने। हाँ, तो काट देंगे, पर 2-3 दिन बाद कटेगो यो खेत। अरे हाँ, हाँ, 2-3 दिन बाद काट दियो, जब तक ये लीला पत्ता ही बिखर जाएगा। चलो। हाँ, चलो। वो चाय जाएगा, चाय पियेंगा। क्यों, तम जो बता के लाए, वही खेत है नी बस काटने को? अरे, बड़ली पे दो खेत और है अपने रोड के धड़े, उनके भी काटना है। अच्छा, अच्छा। बैठ जाओ, जाओ। अच्छा, तो या बताओ, तमारी कितनी बीघा जमीन काटनी है हार्वेस्टर से? अपनी सारी जमीन तो 20 बीघा है, और अगर 1000 का भाव से 20 बीघा कटवाएंगा, तो 20,000 की होगी। तो एक काम करो, उनके 10 बीघा बता के 20 बीघा कटवा लो, 10,000 रुपये लग जाएगा और 10,000 रुपये बच जाएगा। अच्छा। हाँ, तो भाई साहब, अपनी 10 बीघा जमीन है, वो पूरी कटवानी है। अच्छा, अच्छा, 10 बीघा है तमारी और 10 बीघा ही कटवानी। अरे मंगू बा, रुको, तम झूठ क्यों बोल रिया? झूठ? काई झूठ बोल दियो मैंने? अरे मंगू बा, क्यों भैया साहब, तम हार्वेस्टर वाला है नी, जो हमारी सोयाबीन काटोगा? अरे हाँ भैया, मैं ही जो तमारी सोयाबीन काटूंगा, पर या तो बताओ, काई झूठ बोल रिया मंगू बा? अरे मंगू बा, उन दिन भैया जी देखने आया था पावणा, तब मैं इनकी 20 बीघा जमीन और तम इनके आज बताया 10 बीघा जमीन, और 10 बीघा जमीन तमने आड़े से बेच दी काई? क्यों मंगू बा, 20 बीघा जमीन के 10 बीघा बता रहे हैं? नी काटू मैं तमारी सोयाबीन, जा रियो हूँ मैं तो। अरे भैया साहब रुक जाओ, मैं सोयाबीन काट जाओ यार। अरे भैया साहब, क्यों रे बारदार? हाँ, हाँ, मंगू बा, बोलो। क्यों रे बारदार, थारे बीच में बोलने की जरूरत थी कि अपने 10 बीघा जमीन नी, 20 बीघा जमीन है? मैं उसे अपनी 20 बीघा जमीन कटवा के 10 बीघा जमीन का पैसा दे के 10,000 रुपये बचा लेतो मैं। अरे तो मंगू बा, तमारे असी कहनी थी नी, म्हारा अस लग्यो, तमने 10 बीघा जमीन बेच दी है, इस तरह कह दी मैंने। अरे थारा बारदार की, तोने तो आज नी कांड करने की हद ही पार कर दी। तोने आज हार्वेस्टर लगे भगा दियो। ले, ले, ले।